Gürzenich es der Teufel los. Die Stimmung he es riesen. Die ganze Welt spricht von BSE. Doch der echte Wahnsinn es hügg. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Die Hexe im Märchenwald ist ein Wesen, die kann für uns alle die Zukunft lesen. Und weil mich die Zukunft interessiert, hab ich die Hexe konsultiert und sag: „Liebe Hexe, jetzt gucke mal fleißig, wie sieht et aus 2030?“ „Och“, sagt die Hex, „wat mer in der Kugel so sieht. De Frau Nikuta schreib et 50. Mottolied. Der Millowitsch sagt zum Sohn Peter: ‚Jung, lass, ich spill jetzt wieder de Etappenhas.‘ Der FC hat mal wieder ein Finale geschafft. Spillt mit Vingst 05 um de Stadtmeisterschaft.“ Mittlerweile weiß in Deutschland ja jedes Kind, dass unsere Politiker wie aus dem Märchen sind. Vor der Wahl versprechen sie dir in der Hand ein herrliches Schlaraffenland. Nach der Wahl kütt dann die Zick, vergebliches Warten auf Hans im Glück. Wie Dornröschen schlofen se 100 Johr. Dann lügen se wie der Pinocchio. Wie Hänsel und Gretel fingen se der Wäg nit mih. Dann schieben se alles auf Pechmarie. Wie der standhafte Zinnsoldat wird sich verteidigt. Wie die Prinzessin auf der Erbse ist man beleidigt. Dann spielen Eichel, Schröder und Stoiber Ali Baba und die 40 Räuber. Der Rentner als tapferes Schneiderlein wird mit dem Knüppel aus dem Sack zum armen Schwein, während unsere Parlamentarier ohne zu fragen weiter des Kaisers neue Kleider tragen und dann auch noch, verzeiht mir die Spitze, vollgefressen am Tischlein deck dich sitzen. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Ja, und jetzt starrt im Märchenwald alles gebannt nach Amerika in et gelobte Land. Trotz Finanzkrise herrscht dort eine Aufbruchshysterie. Für mich grenzt das schon an Obamanie. Also ehrlich gesagt, die Amis sind beklopp. Historisch han die überhaupt nix im Kopp. Mir wurde bei der ganzen Sache klar, in Amerika ist noch alles wie vor 200 Jahr. Der weiße Herr tat's ruinieren und der arme Schwarze muss et reparieren. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Dankeschön und ene schöne Fastelovend.